Enɛ wɛ wekun A, letter A. A na dɔn yi amiyɔn lɔ mɛ, bo sɔ dɔn yi aɖusi mɛ. Mi kudo le Gunnu, nɔvi ce Gunnuvi lɛ na mi te do. N se dɔ mi tin to jijɔ mɛ. Jijɔ etɔn ni su to mi mɛ kpo ji to Jesu sin yinkɔ mɛ. Eni dɔ tin to fi to azan egbe tɔn ji, n jlo na basi nukplɔnmɛ na gbɛtɔ sɔ e jlo na kplɔn le ye nɔ kan wekun lɛ do. E gan yin to Gungbe mɛ, to anglais gbe mɛ, kabi to français gbe mɛ. Xodo mi to nukplɔnmɛ lɔ mɛ, bɔ ye na sɔ kplɔn le ye nɔ kan wekun do kpo wekantin kpo. Cobɔ mi do jɛ nukɔn yi ji, do vivɛnu bo xɔ wekantin towe kpo wema he ye na do kplɔn nukinkan kpo. Mi ni jɛ nukɔn yi ji, Jesu ni dona we. Wekun he mi na zan bo do kplɔn nukinkan lɛ wɛ yin wekun anglais tɔn lɛ. Tintan, enɛ wɛ wekun A, letter A. A na dɔn yi amiyɔn lɔ mɛ, bo sɔ dɔn yi aɖusi mɛ. To enɛ godo, a na gbo e kpla gbɔn cɛncɛn. Ɛhɛn, a ko kan wekun A. To din mi na kan wekun awetɔ to anglais mɛ, he yin wekun B tɔn. A na dɔn xuga ɖokpo. A na wa gudo e, bo sɔ wa gudo e hwla awetɔ do gɔ. To enɛ mɛ a ko kan B. Mi na yi wekun atɔntɔ ji, he ye nɔ ylɔ dɔ C. To enɛ a na dɔn e. Wekun enɛ ma tin to wekun Gungbe tɔn lɛ mɛ gba, bɔ e tin to français kpo anglais kpo mɛ. To din mi na kan wekun ɖevo, he yin ylɔ wekun D. D. A na dɔn xuga ɖokpo, bo na wa gudo e. Mɔ wɛ ye nɔ kan wekun D tɔn do to anglais mɛ, abi to français mɛ, abi to hweɖekpekpe nu. Enɛ wɛ wekun E. E. A na dɔn ga ɖokpo, bo na dɔn ɖevo. Xodo yɛɖiɖe lɔ bo basi le ye to basi do to yɛɖiɖe lɔ mɛ. A na dɔn awetɔ, bo na sɔ wa dɔn atɔntɔ. To enɛ mɛ a ko kan letter E. Bɔ ɖevo ɖe bɔ de go wɛ yin F. F. A na dɔn xuga ɖokpo, bo na sɔ dɔn ɖevo to nukɔn etɔn, xuga ɖevo, bo na dɔn ɖevo to cɛncɛn etɔn. Enɛ wɛ letter F. Mɔ wɛ ye nɔ kan F do, he yin fɔ to Gungbe mɛ. To din mi na kan wekun ɖevo he yin letter G. A na dɔn e do mɔ. G, he mi ylɔ dɔ gɔ. A na xodo le basi do to yɛɖiɖe lɔ mɛ. E yin wekun G, letter G. Ɖevo ɖe bɔ de go wɛ yin H. H. A na dɔn xuga ɖokpo, bo dɔn ɖevo gbɔn cɛncɛn etɔn. A na dɔn ga ɖevo to ada awetɔ ji. To enɛ mɛ a ko kan letter H. H, he mi nɔ ylɔ dɔ hɔ to Gungbe mɛ. Ɖevo ɖe mi na kan wɛ yin I. I wɛ yin letter I. To enɛ mɛ xuga ɖokpo jan wɛ a na dɔn bo do kan I. Ɖevo ɖe bɔ de go wɛ yin J. J. A na dɔn e do mɔ. A ko kan letter J. J nɛ. Ɖevo wɛ yin K, letter K. A na dɔn xuga ɖokpo, bo dɔn ɖevo yi aga, bo wa dɔn atɔntɔ yi odo. To enɛ mɛ a ko kan letter K. Bɔ mɛ ɖevo lɛ nɔ kan bɔ e nɔ gbɔnvo na le yɛɖiɖe enɛ. Cigba mɔ wɛ ye nɔ kan letter K do. L, a na dɔn, bo sɔ dɔn awetɔ bɔ de go. Mɔ wɛ ye nɔ kan letter L. L, lɔ. Mɔ wɛ ye nɔ kan e do. Ɖevo wɛ yin M, he mi nɔ ylɔ dɔ mɔ to Gungbe mɛ. Mɔ. A na dɔn e do mɔ, bo dɔn awetɔ, bo dɔn atɔntɔ yi aga. To enɛ godo a na dɔn ɖevo bɔ de go yi odo. A ko kan letter M. Devo de bɔdego wɛ nyi N. A na dɔn yi odo. Sɔ dɔn devo yi awa awetɔ ji yi odo, bɔ a na dɔn yi aga to din lo. To enɛ mɛ awo kan letter N. Devo de bɔdego wɛ nyi O. O to anglais mɛ. A na dɔn bo lɛdo O. To enɛ godo mi nɔ kan P. P, e mi nɔ ylɔ dɔ pɔ to ogbe mitɔn mɛ. Bo na gu dɛ bɛsɔn aga yi cɛncɛn etɔn. To enɛ mɛ awo kan pɔ e nyi P to anglais mɛ. Enɛ ma tin to Gungbe mɛ gba. Ye nɔ ylɔ dɔ Q. Q. Bo na dɔn devo gbɔn e ji. Ɛhɛn. Wɔ sun nɔ di O bɔ vogbɔn de sin wɛ nyi oxu ga de ye dɔn gbɔn e ji. Devo wɛ nyi R. R enɛ lɔ sun ma tin to Gungbe mɛ. Shigba xogbe devo delɛ sin bɔ mi nɔ fin zan sɔn gbe devo lɛ mɛ. E tindo R. R, a na dɔn do mɔ bo gu dɛ. Wɔ sun di P bɔ e wa tindo oxu ga dokpo dogɔ bɔ e do gbɔnvo na P. To enɛ mɛ awo kan R. R, mɔ wɛ ye nɔ kan R do. N gbɛ kpo to nukɔn yi. Devo de bɔdego wɛ nyi S. S, a na dɔn do mɔ. O do le basi do pɛpɛ. Yɛ sunga a na sɔ kan S. Devo wɛ nyi T. T to din lo. A na dɔn oxu ga dokpo gbɔn aga. A na dɔn devo yi odo. Alo, a kan letter T. Devo wɛ nyi U. Letter U. A na dɔn bɛsɔn ada de ji gbɔn do bo yi ada awetɔ ji. Enɛ awo kan letter U. Devo wɛ nyi letter V, e mi nɔ ylɔ dɔ vɔ. A na dɔn yi odo. O sɔ dɔn devo yi aga. To enɛ mɛ awo kan letter V. E mi nɔ ylɔ dɔ vɔ to gbe mitɔn mɛ. Devo de bɔdego wɛ nyi W. W. A na dɔn yi odo. O dɔn devo yi aga. O sɔ dɔn yi odo. To enɛ mɛ a na sɔ wa dɔn yi aga devo. Awo kan W. Mɔ wɛ ye nɔ kan letter W do. Enɛ ma tin to gbe mitɔn Gungbe mɛ gba. Ye nɔ dɔ X. X. E gbɔnvo na S. X. So mɔ wɛ ye nɔ kan wɔ do. Devo wɛ nyi Y, e mi nɔ ylɔ dɔ yɔ to gbe mitɔn mɛ. Y. A dɔn do mɔ. O dɔn yi odo. Y. De wa gbɔn godo kpete wɛ nyi Z. Enɛ wɛ nyi wekun e gbɔn godo to wekun xixia anglais tɔn lɛ mɛ. O dɔn yi odo. Enɛ godo a na dɔn devo yi awa awetɔ ji. Awo kan letter Z. To enɛ mɛ mi wa do na nukplɔnmɛ azan egbe tɔn tɔn. Kaka bɔ mi na do kple to hwedevonu, e zun zan de. Be mi tɔn